Lea muitalus, namma lea Gumpe boahtá. Meahccedálus, doppe ledje sávzzat, ádjás ledje sávzzat ja muhtun beaivve bođii sutnje biigá guossái su ádjut. Ja áddjá logai: Oba buorre go bohtet munnje biigán. Mus livččiige bargu dás olgun, in astta riekta geahččat dan sávzaáiddi doppe badjelis. Jus de boahtá gumpe, de oainnat lea veahá vahát, diesge stuorra vahát, dathan sáhttá goddit sávzza. Manat don, biiggážan, manat dohko geahččat dan sávzagárddi. Mun beasan dás šiljus čorget ja čoaggit šattuid doppe muorain ja. Juo, mun gal sáhtán mannat. Oba buorre. Ja biigá viehkalii dohko dan sávzagárddi lusa ja čuožžu gárdde olggobealde. Ja fáhkkestaga fuomášii: Mun gal áiggun ádján skelbmošit. Ja huikigođii: Áddjá, áddjá, gumpe boahtá, boađe veahkkin, gumpe boahtá! Ja áddjá gulai: Vuoi surgat dien gumppe. Gal mun ferten viehkalit. Ja viehkalii áddjá dohko ja bođii dohko veahá šieđđaluvvan. Na gos dat gumpe? Mun dušše skelbmošin, ii dat lean duohta. Na vuoi gáfat, don skealbma. Ja áddjá vulggii fas ruovttoluotta bargat olgobargguid. Ja veahá maŋŋel de biigá fas háliidii skelbmošit ádjáin. Ja huikigođii: Áddjá, áddjá, gumpe boahtá, boađe veahkkin, boađe veahkkin, áddjá! Áddjá gullá: Na vuoi surgat dien nealgegumppe. Na mun gal ferten dohppet vel vearjju mielde. Dohppii vel vearjju mielde ja viehkalii, dohko bođii. Na gos dat gumpe, mun beasan báhčit? Ii lean duohta, mun dušše skelbmošin. Gal don leat juo skealbma biigá. Gula, biiggážan. It don ábut čuorvut veahki jus ii leat duohta heahti. Jus lea duohta heahti, de gal sáhtát čuorvut. Nu fal. Ja áddjá manai fas dohko iežas dálu lusa olggobeallái bargat. Ja vel fitná siste. Ja go boahtá olggos, de gullá, de dál gal čuorvu heahtejienain: Áddjá, áddjá, boađe veahkkin, gumpe bođii, gumpe bođii, dat lea duohta! Gal dat diet mu biigá lea oba skealbma. Dat láve čuorvut veahkkin, vaikko ii leat gumpe boahtán. Áddjá manai vissui doalvut biergasiid ja bođii fas olggos. De ain čuorvu: Áddjá, áddjá, boađe veahkkin, dat lea duohta, gumpe boahtá! Dat lea juo boahtán. Gal dat lea gievras skelbmošit diet mu biigá. Áddjá manai vissui, iige šat boahtán olggos. Na mo son dat manai loahpas? Mun gal in dieđe. Na bai don?